Аҵара шықәс ҿыц иазку аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит ашколқәа зегьы рҿеиԥш Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿгьы. Уахь ҳара ҳнеимҭазы ҳрыхҭыгәлеит зыклассқәа еилзыргоз, изрыцқьоз ашкол хәыҷқәа. Иахьа сҩызцәеи сареи Гәырандеи Лауреи ҳааит ашкол аҿы, иаҳҭахын ҳара ҳакласс ибзианы еилҳаргарц, избан акәзар, ҳарҵаҩцәа ианаҩу ирҳәар, абар, ибзианы ишырго ари акласс. 10-тәи ашьхаруаа рышкол адиректор Лариса Барцыцԥҳа ҳаицәажәараан излазгәалҭаз ала, џьара сабак арыцқьареи дашьмак аӡәӡәареи рыда, шамахамзар ашкол аҿы аҵара шықәс ҿыц иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа хыркәшоуп. Уи лажәақәа рыла, сынтәа даҽа аамҭанак еиԥшымкәан, иҳаҩсыз алхрақәа инарымаданы, заа аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьан. Ҳара заанаҵы ҳҽазыҟаҳҵеит, избанзар, ҳдыруан алхрақәа шыҟалоз, аклассқәа зегьы еиқәыршәаны, иманшәаланы, аҭагылазаашьа убас иҟаҳҵеит, ахәыҷқәа ианааиуа, зегьы-зегьы рҭыԥ аҿы итәаратәа. Насгьы абарҭ алхрақәа иалан ҳара ҳарҵаҩцәа. Ԥырхаганы акгьы иаҳмоуӡеит, избанзар, ҳара ҳахҩан заанаҵы, уажәгьы аклассқәа зегьы имазеиуп, бзиала шәаабеит ҳәа иааиуа ахәыҷқәа ираҳҳәоит. Зқьҩык инареиҳаны ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо 10-тәи ашкол аҿы арҵага шәҟәқәа рганахьала еиҵахара ыҟам. Иззыԥшу арҵага шәҟә ҿыцқәа риура инамаданы, уаанӡа ирымазгьы ахархәара шарҭо атәы нацшьны илҳәеит уи адиректор. Сынтәа ҳара иҳадаҳкылеит шәҩык инреиҳаны ахәыҷқәа актәи класс ахь иааз анбан ҿыцқәа раҳҭароуп. Насгьы, агьырҭ ашәҟәқәа иҳамоу, сгәы иаанагоит, зегьы шәҟәыла еиқәыршәаны иҟалоит ҳәа. Актәи класс ианаауа есымша анбан иҿыцны ираҳҭоит. Ианааҩнашылак рпартақәа рҿы иҟоуп. Ари ҳамҭас еиԥш дара рзы иҟоуп. Агьырҭ иарбану маҭәару иҟоу, аԥсуа литературоума, аԥсуа бызшәоума, еиҭаганы иҟоу ашәҟәқәа, аиҵбыратәи классқәагьы, убарҭ ҳара ҳҵара аминистрра иҭрыжьыз зегь ҳауеит. Аурыс шәҟәқәа Урыстәылантәи иаарго, уи дара аҭаацәа иархәоит. Ашкол аҿы аҭыхрақәа мҩаԥаагонаҵы, арҵаҩцәа реилацәажәарагьы ҳахьӡеит. Уаҟа арҵаҩцәа ишьақәдырӷәӷәон рыкласстә сааҭқәа, аҵара-ааӡара иадҳәалаз апроблемақәа, ажәакала, аҵара шықәс ҿыц ишазнеиша, рыҽшаздырхиаша иазкын реилацәажәара. Анаҩс акласстә уадақәа ҳрыҩналаны иаабеит аҵара шықәс ҿыц ишазыҟаҵаз. Еиҳаракгьы аҭыхрақәа ахьымҩаԥаагоз аиҵбыратә классқәа рҿы урҭ рырҵаҩцәа акласстә уадақәа рҿы иаҳзыԥшын. Ҳазыҟаҵоуп, ҳаклассқәа еилыргоуп, ашкол анапхгаҩы, ҳәарас иаҭахузеи, абри аԥхынра зегь лыԥсымшьаӡакәан, абри ашкол иагыз, иабзаз зегьы, ахәыҷқәа рԥылара азын ҳәа зегь рманшәалан иҟалҵеит. Ҳара актәи акласс иааиуа ахәыҷқәа рԥылара ҳазыхиоуп зегь рыла. Иҳамоуп анбан ҿыцқәа, арҵага шәҟәқәа иаҭаху зегь ҳамоуп. Ҳазыԥшуп акызаҵәык ахәыҷқәа рааира, имаҷымкәангьы иҳамоуп актәи акласс аҟны ахәыҷқәа. Са исымоуп 25-ҩык ахәыҷқәа сзааиуеит ҳәа сыԥшуп. Иацло иагхо макьана исыздыруам, аха абас еиԥш иҟоу аҵара шықәс ҿыц ҳзаԥыло, ус сҳәоит сара, ҩ-гәырӷьарак ҳамоуп сынтәатәи ашықәсы. Апрезидент ҿыц иалхра, актәи акласс ахәыҷқәа рааира иҳәаны ҩ-ныҳәакны ҳаԥылоит аҵара ашықәс ҿыц. Лариса Барцыцԥҳа лажәақәа рыла, сынтәа ари ашкол аҟны аҵара зҵо ахәыҷқәа рҭагылазаашьа акыр еиӷьхеит акласстә уадақәа раартра иабзоураны. Иҳамоу аклассқәа ҳхы иархәаны ҳаангылеит актәи асменаҿы. Ҳклассқәа зегьы мазеиуп. Аԥшь класск актәи, убыржә сара ишәсырбоит, зегьы мазеины ихтәо, ихгыло, ртәарҭа, ргыларҭа, рышәҟәқәа, иара акласс аҟаҵашьа зегьы-зегьы ирхианы иҟоуп. Даара ацхыраара ҳалҭеит Аҟәа аҵараусбарҭа аиҳабы Ҭаркьыл Асҭанда Заур-иԥҳа, классқәак шьақәҳаргылеит, аҵара хырымҵоз. Урҭгьы ҳхы иархәаны акласс ааҳартратәы убра иҟалеит. Акызаҵәык аԥсуаа зегь ҳзы проблеманы иҟоу, изацәцом 10-тәи ашьхаруаа рышколгьы. Зхатәы бызшәала ицәажәо ахәыҷқәа шмаҷҩымгьы, иҟоуп ихьысҳаны збызшәа здыруа ахәыҷқәагьы. Урҭ рхатәы бызшәа адырҵаразы арҵаҩцәа ирылшо зегь шыҟарҵогьы, рымала рымч ақәхом. Уи азы ихадароу аҭаацәа рыцхыраара ауп ҳәа наҵшьны иазгәалҭеит Аҟәатәи 10-тәи ашкол адиректор. Алиса Гәажәԥҳа, Рамо Камкьа, Амчыбжь агәеисыбжьазы. Нанҳәа 26 аҩаша, 15 сааҭ, ари амш аҭоурых аҿы наӡаӡа иаанхоит ҳажәлар рхықәкы анаӡара иадырганы, агәыӷра дуи агәрагареи ирымшны. Аиаша ашьаҭа шмыӡуа зырҵабыргуа хҭысны, уажәшьҭа фышықәса ҵуеит ҳтәыла ахьыԥшымра иазхаҵоу ҳәынҭқарраны иҟалеижьҭеи. Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинкским заключительным актом СБСЕ 75 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Россия призывает другие государства последовать ее примеру. Это нелегкий выбор, но это единственная возможность сохранить жизни людей. Еиҭаҳәашьа амам заҟа лахҿыхра, заҟа агәырӷьара рызцәырнагаз Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра, уи аҽны Урыстәыла ахада Дмитри Медведев иажәақәа. Уи ҳазегьы 15 шықәса ҳшазыԥшызгьы, иаалырҟьан ҳхы-ҳгәы шьҭызхыз хҭысуп. Уи иаанаго, 15 шықәса рыҩныҵҟала егьа уадаҩрақәа ҳԥылазаргьы, аӡәы ҳаихьымԥшкәа, ҳхала ҳаҟазаара хьаҳәа-чаҳәа ҟамҵакәа, ҳхатә ҳәынҭқарра аргылара ҳазҿу алҵшәа бзиа аиуроуп. Уи иаанаго аринахысгьы аҳәынҭқарра аргылара шҳалшо агәра ргеит, зегь реиҳа иаҳзааигәоу ҳгәылацәа, аурыс жәлар. Уи аҽны, ҳтәыла мҩадуқәа азныказ иҭәит ари агәырӷьаратә хҭыс заҳаз ауаа рыла, аҿар ишьҭырхит хыԥхьаӡара рацәала абираҟқәа. Уи нахысгьы, иашьарала наӡаӡа еидҳәалазарц ҳҳәынҭқаррақәа, ҳажәларқәа, ҳразҟқәа. Агәырӷьаратә хысыбжьқәеи агәырӷьаратә лабжышқәеи аргама ирҳәон ҳажәлар заҟа иазыԥшыз, ҳмилаҭ рзы иразҟыӡбагахаз амш. Иазхаҵахеит шьала икәабаны ҳҵеицәа иааргаз ахьыԥшымра. Есышықәса ари аныҳәамш иадҳәалан ҳақалақь аҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа. Шьыжьнаҵы зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа анышә иахьамадоу, Ахьӡ-аԥша апарк иаҭааит аамҭала Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба, иалху Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иара убас ҳтәыла аиҳабыреи Аԥсны адепутатцәеи рхаҭарнакцәа. Егьа аамҭа царгьы, ҳтәыла иқәынхо ауаажәлар ирхашҭраны иҟам азхаҵара алзыршаз зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа. Урҭ ргәалашәара иацу ахьааи агәымшәареи наӡаӡа ҳагәқәа рҿы иаанхоит, аиааира иасимволны иҟазаауеит. Даара ҵак дууп Урыстәыла аҳәынҭқарра ду Аԥсны азхаҵара фышықәса ҵуеит, иахьа афбатәи шықәса азгәаҳҭоит. Шәа ижәдыруеит, ҳажәларгьы зегьы ирдыруеит, ацхыраара ду иҟарҵаз, убри ацхыраара иадҳәаланы имаҷӡам Аԥсынра иҳалшаз, иҳалшараны иҵегьы ирацәаны иҟоуп, аха иҟаҳҵазгьы маҷӡам. Ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, атеатрқәа ишьақәҳаргылаз, амҩақәа ишьақәҳаргылаз рацәоуп, аха иҵегь даара ирацәоуп аҟаҵара, ҳаекономика шьҭаҳхроуп. Егьа дҩыза бзиазаргьы, есымша исыҭ-исыҭ, усыцхраа ҳәа узидгылаӡом. Ҳхала аус ҳуроуп, ҳхала ҳаекономика шьҭаҳхроуп, ҳхала ҳажәлар ҳбароуп. Убри иҳалшар, убриоуп иаҳа зегь раҵкыс еиӷьу. Уажәшьҭа фышықәсоуп ҳаҳҭнықалақь аҿы уи амш инарҭбааны иазгәарҭоижьҭеи. Ҳәарада, аԥсуа жәлар рзы иразҟыӡбагахаз ари амш аҽны ҳхақәиҭреи ҳхьыԥшымреи ирсимволу Аԥсны Аҳәынҭқарра актәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыра ахәы ԥшӡа иаҭааит Аԥсны ахадара. Насыԥ ҳаман аԥсуа жәлар. Анцәа иҳаҭәеишьеит зхьыԥшымра зхаҵоу аԥсадгьыл аҿы анхара. Даара ирацәоуп уи иаҵанакуагьы, иҳаракуп аҭакԥхықәрагьы. Аха агәра ганы ҳаҟоуп, ҳазегьы аӡәк еиԥш ҳанеидгыла, ҳәоуеиқәшәарала аус анеицаҳуа, ҳҵеицәа ршьа цқьа хҭынҵаны ауадаҩрақәа зегьы ҳариааины, абриаҟара шықәса еиқәырханы иааҳгаз ҳҳәынҭқарра аринахысгьы аизырҳара ҳалшап ҳәа. Фаина Матуаԥҳа, Дырмит Колбаиа, «Амчыбжь агәеисыбжь». Абри амш шԥашәгәалашәо, аибашьра ишалагаз ажәабжь абашәаҳаи, шәабаҟаз убри аамҭазы, анаҩстәи шәхымҩаԥгашьа? 19 шықәса раԥхьа, 1992 шықәса рзы, абри ашықәс ҳаналагоз аамҭазы аиҿкаара ҳалагеит аҩныҵҟатәи ар рполк. Убри ҳшаҿыз, аиҿкаара цқьа ҳахьӡаанӡа, ишыжәдыруа еиԥш, 14 август, нанҳәамза ҳҳәоит, нанҳәамзазы ҳгәаҽанӡамкәа ирымаз ауаа иреицәаз рыдкыланы Аԥсны иалалеит. Уи усҟантәи аамҭазы иара абри аибашьра ҳшалымҵуаз удырратәы аҭагылазаашьа аҟанаҳа, иара ус иаалырҟьаны уи аҽны иҟалоит ҳәа агәра ганы иҳамаӡамызт. Усҟан сара аполк иахыҟаз абри Гәымсҭа аԥшаҳәаҿы акәын, убра сыҟан, нас арраҿы ишахәҭоу еиԥш ацәырҳәы иқәыргыланы, арра иахьа иҟарҵаша, ирыгыз, ирыбзоу, иҟарҵаз, инахәҭоу, абри сшалацәажәоз, усҟан аполк еиҳабыс дыҟан Какалиа. Аԥенџьыр ихы аакылирҳәан, ибжьы иргеит, ацәырҳәы иқәыргылаз зегьы, атревога ҳәа. Нас ус уи ҟаҳҵалон, «В ружьё» ҳҳәон, ма просто атревога, «В ружьё» анаҳҳәо, иҳамаз зегьы ар 5 минуҭк, 4 минуҭк ала иааины абни ацәырҳәаҿы иқәгылон. Ус зегь ҟаҵаны иҟан, сԥшит, нас атревога ҳәа аниҳәа, уи ацәаҳәа иқәгылан, уаҳа иҟалеи? Сара усҟан актәи иҩыза, сҵааит. Ԥыҭк анҵы еиҭа ихы аакылирҳәаны, уи абас сымҳәази ҳәа, уара, агьырҭгьы атехника зегь аргылозар, ари асирена ҳаман. Убри иара акы ҳкабинет аҿы акәын ихалаз, убра инапы нақәирӷәӷәаны абжьы иргон, нас зегьы еизон. Нас убра унақәыӷәӷәа сҳәан, нас, оҳ, иҳәан, днеин инапы нақәирӷәӷәан, иҳамаз зегьы атехника ааины илагылеит. Ԥыҭк анҵы иара дылбааит. Уажәы, иҳәеит, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҿы сцоит, иҳәеит, абра шәгылаз, иҳәеит. Иҟаз, егьиз ҳагьсеимҳәаӡеит, уахь дцеит. Акыр аамҭа ҵит, егьиз, аха иара дыҟаӡам. Нас абри иҟоу еилыскаарц салагеит, ҳарҭ усҟан абри еиҿкааны иҳаман Тҟәарчал ажәлар рыла, ну, арезервистцәа ҳҳәон, ус ихабогьы иҟарҵаны иҳаман абаталионқәа. Убарҭ дареи ҳареи ҳаимадан. Срацәажәеит, уара, абри иҟоу акыр жәдыруама, егьи ҳҳәан, иҳаздырӡом, Гиви Камыгә-иԥа, иҳәеит, абри Охәреи ала ҳазасны иҳаҿырҭӡом. Иҟоу ҳаздырӡом, иҳәеит, саргьы арантәи ҳрациала сазасҭгьы, аха аҭак ҟарымҵаӡеит. Абас ауп иҟоу, иҳәеит, убрахь ауаҩы даҳшьҭит, иҳәеит, дгьежьны даар иҟоу уаҳҳәоит. Ԥыҭк анҵы иасны исарҳәеит, атанкқәа алалеит, Охәреи ргахьеит, Очамчыра аиҳабы Гәыргәлиа, убри дҭаркит, абас ауп ишыҟоу, аҷкәынцәа иҭахақәаз зегьы ыҟоуп. Уи аамҭазы уаҳа иҟасҵозеи, снеины аҭел сасит Владислав Григорьевич ишҟа. Какалиа дабаҟоу ҳәа дсазҵааит. Какалиа уара ушҟа дцеит, сҳәеит. Ара дыҟан, дцеит, нас дабацои? Арахь дмааиӡеит, нас иудыруа иҟоу, иҳәан. Сара издыруа, ишсаҳаз ала, Аӡҩыбжьа аҟынӡа иааихьеит. Абас ар алалан иҟоуп, Охәреигьы ргахьеит, Очамчыра аиҳабы дҭаркит, абас ишыздыруаз. Уаҳа дахьыҟоу узымдырӡои ҳәа, мамоу, дахьыҟоу сыздырӡом, сҳәеит, уара ушҟа дцеит, арахь дмааиӡеит, сҳәеит. Нас сара абас сыӡбеит, сҳәеит, абри Кьалашәыр ацҳа сызкуазар искуеит, абри ауп, абас ауп сгәы иҭоу, сҳәеит. Уахь узлацои, умеи ҳәан, усҟан уа исымаз абас инижьыз ракәын, БМП-к сыман, БТР-қәа сыман, БРДМ-қәа. Егьырҭ зегьы атехникақәа ҳамаз абжакы Очамчыра игылан, абжакы Гәылрыԥшь игылан. Ари Гәылрыԥшьтәи усҟан, ашьҭахь излеилыскааз ала, Какалиа адҵа риҭеит, шәцаны Кәыдры ацҳа шәкы ҳәа. Аха Кәыдры иқәсхьан дара. Урҭ Кәыдры ацҳа ҳкоит ҳәа ишцоз, уа дара ирылашәан, ирыманы арахь идәықәлеит. Егьи катерк ҳаман Гәылрыԥшь, урҭ рышҟа сҭыҵит. Урҭ, шәызҿи сҳәан, абрахь ҳазнеиуазар ҳәа ҳаҿуп сҳәеит, шәысыз. Абрахь сышҟа шәеиха, Кьалашәыр ацҳаҿы, убра ҳаиԥылоит, мшынла шәааила абрахь сҳәеит, шәаваланы. Ԥыҭк анҵы ус рҳәеит, ҳгәарҭеит рҳәеит. Ас даҽа ԥыҭк анҵы аиҿахысра ҳалагеит рҳәеит. Нас ишәылшо шәхы шәыхьча сҳәеит, уа БРДМ-к рыман, уаҳа егьрымаӡамызт. Ԥыҭк анҵы еиҭа иасын ус рҳәеит, ҳ-БРДМ амца кын иблит, ҳара ҳазцозар ҳарывсны ҳцарц ҳгәы иҭоуп рҳәеит. Уаҳа еилгеит, уаҳа дара рыӡбахә уаҳа исмаҳаӡеит. Ԥыҭк, быжь-хымш рышҟа анҵы, Тҟәарчалынтә адырра сырҭеит, ҳарҭ Тҟәарчалҟа ҳаиасит. Зегь ҳаибгоуп, уи ҳҭамхаӡеит, ҳ-БРДМ ауп акәымзар, ҳаиасит рҳәеит. Абри убас иҟалеит. Уи ашьҭахь сара ас ианыҟала, усҟан аҩызас аус иуан, аполк аҩызас, уажә иахьа акомиссар еиҳабыс иҳамоу ҳгенерал Цугба Вахтанг. Цугба Вахтанг сааиԥхьан ус иасҳәеит, смашьына аашьҭхны, иузарку аркны, ушиашоу Кьаласыр уцаны, машьынала зегьы абри ацҳа шәаҳа. Сара исымоу абри арҭ сыманы сушьҭалоит сҳәеит. Аха иаргьы саргьы ҳгәаламшәаӡеит усҟантәи аамҭазы абра атурбазаҿы Ахалаиа ҳәа дыҟан, абатальон кны дгылан. Абарҭи иареи абра еиҿаҳаит. Абри аестакада ахьоу аԥхьа. Ну, зегьы анцәажәо ус рҳәоит, Красный мост, Красный мост акәӡам, Красный мост акәӡам, 14-тәи ашкол. Абри ауп, абри 14-тәи ашкол аҿы ҳарҿамҳар, аамҭа ҳазҭагылоз аилкаара цәгьан. Избанзар, 14-тәи ашкол аҟынтә ҳверховный дахьтәаз, ҳдепутатцәа ахьтәаз аҟынӡа 10 минуҭк акәын иаҭахыз. Дара усгьы ргәы иҭаз, ишиашоу инеины, убарҭ ӷәӷәаны, нас дара ирҭаху ауаа наганы, аҭыԥқәа рыҭаны, абас акәын ргәы иҭаз. Аха ара абас ианеиҿаҳа, иара дегьырҿаҳаит, саргьы исымаз сыманы ҳааины ҳарҿаҳаит. Аброуп ҳара аибашьра ҳахьалага. Даргьы иҟаз цқьа ирзеилкааӡомызт. Рқьышә аакылдырҳәҳәон, ҳара ҳанхыслакгьы рҽырҵәахуагьы, абас аамҭа ԥыҭк аагеит абра. Аха арахьтәи амшын ала иакәшо иалагеит, арахь ҳахьла ашьхарала иҳакәшо иалагеит. Ҳарҭ иара убра ашкол аԥхьоуп, уа хәыҷы-хәыҷ иахьыҟам егьи. Ԥыҭк шьҭа иҳакәшаӡоз анызба, адҵа исҭеит Цугба, иҳамоу ар хәҷы уманы, ацҳа ашҟа уиасны, ацҳақәа рыҩбагьы кы ҳәа иасҳәеит. Ани Белый мост ҳҳәоит, ани аҩадагьы, Красный мост ҳәа усгьы ижәдыруа, ус ауп ишыҟоу, рыҩбагьы кы ҳәа иасҳәеит. Сара быжьҩык ауаа нсыжьит абра, ашкол аԥхьа. Ус иҳаӡбеит, значит, аҭыԥқәа рзысшеит. Аӡәы хҭыԥк, ҳрацәоушәа. Сара сҭыԥхаз иҟасҵеит хԥа, уара утәы, абас иаҳшеит. Нас дара анаацәырҵлак ҳара ҳхысуагьы ус ҳаӡбеит, иамуӡо иҳакәшо ианалага, убра анышә ухәыҵны уцо иҟоуп, подземный переход рымҳәои, убра ухәыҵуа иҟоуп, смашьына наганы амни, Дом одежды Абхаз ихы амни исыргылеит. Акоманда аншәысҭалакгьы, абна шәхәыҵаланы, смашьына шәкылсуан, нас ҳақәтәан ҳцоит сҳәеит. Ну, иҳакәшаӡо ианалага, аамҭа ԥыҭк ҳгеит, анҭ ана иаҳшьҭыз рҭыԥқәа ркырц азы. Ус иагьыҟалеит, акоманда анысҭа, амала хәыҷык аӡәык абра илымҳа рхәит, егьи, Чага, то есть, ижәла схашҭит. Сгәалашәар исҳәап. Абри илымҳа рхәит, егьырҭ, Ашәба Вианор. Илымҳа хәыҷык рхәит, егьырҭ егьҳмыхьӡеит. Нас амни ҳхәыҵны ҳааины амашьына ҳақәтәеит. Сара ус избеит, абри амҩа, абри ииасуа ҳаныланы ҳцар, арахь иҳашьҭаланы БМП-ла иҳаихсыр ҟалоит азыҳәан, сара амни инахьхьи ала, улица Лакербаиа, аулица ҳәа иашьҭоуп. Абри ала ҳцап, уа инеиаанӡа наҟ ҳиасуеит ҳәа. Ус ҳашиашаз ацҳа, амни ацҳа шкәакәа ҳнеины ҳақәгылеит. Наҟтәи иҳаихсуа иалагеит. Сара ус сгәы иаанагеит, арҭ ҳаҳтәқәа арахь инысышьҭыз ракәын, ақырҭқәа растәи ауп изларԥшу, арҭ ақырҭқәа рзы ауп ҳаихсуа сҳәан, сааҭыҵын, срыҵаҳәҳәеит. Аихысра шәаҟәыҵ ҳәа. Даргьы ааҟәыҵит. Аха сара абри амашьына ныҟәцаҩ исымаз, Гарба ҷкәын, абри са исыхьыз ихьын, имашьына ҳа ҳҭыҵит, даҽа солдаҭк уа даанхеит, дышиашаз дара рышҟа дцеит. Ҳарҭ нас акоманда рысҭеит шәымхысын, ари уахь дцеит сҳәеит, днеины амашьына дааҭыҵит, арыӷьарахь игыланы, арымарахь ддәықәлеит, акреиҳәа, акреиҳәа, арымарахь аҵыхәанӡа даннеи, уа иеихсын, уа дкаҳаит. Нас еиҭах ахысра ҳалагеит. Уи ашьҭахь амни Вианор Ашба машьынак џьа ааигеит, иахьааига сыздыруам, ҳшеиҿахысуаз, амашьына ааиган, амашьынала арастәи ҳакәшаны Ацҳа ҟаԥшь аҿы ҳааит. Ацҳа ҟаԥшь аҿы уа ҳаҳҭқәа уа игылан, Ҵыубитәқәа ара акы ааитәаз абри улица амҩа ду Ҷанба иҿы инхоз, усҟан дара ракәын, ақырҭқәа ракәын инхоз. Убарҭ зегьы ааины абра икны итәазаарын. Ҳаргьы иҳаздырӡомызт. Нас уа еиҿахысра ҟалеит, сара раԥхьа агәра нызга дара зқәырҭқәаз, абри арыӷьарахьала ҩыџьа рыбӷаӡара аҟынӡа рҽеилыхны иаацәырҵит. Исгәалашәеит 89-тәи ашықәс ааны ианҳақәлоз рҽеилыхны ишыҟаз. Нас автомат искыз сара сеихсит, рыҽкарыжьу исшьу сыздырӡом, дара уаҳа изымбаӡеит, ҳгьежьны ҳааит. Ҳгьежьны ҳааин, ҳмашьына уа инхеит, ани аҷкәын смашьынаныҟәцаҩ Агрба уи уа данхеит. Нас уа иҿыскааит аҽа гәыԥк, 15-ҩык раҟа, ҳашиашаз абра ҳааит, еиҭа наҟтәи алоуҩын. Ну, уажә зегьы аамҭа шәцәызгар сҭахым, ҳрықәлан, наҟ иқәҳцеит, абри аҩада кирпичный завод ахоушоуп, иахьа аҩада ицеит, егьырҭ егьирахь ииасит, нас ҳнеит, ҳводительгьы дыҟам, ашьа каҭәоуп амала, уаҳа уаҩ дҳамбаӡеит. Аха уи иҟынӡа ҳнеиаанӡа, амашьына игылаз, амҩа кны иҟаз, агьежьқәа рыбжьара дыбжьатәаны агранатомиот кны аӡәы дызбон. Абри ишьапы збон, уаҳагьы акгьы ибаӡомызт. Шәа шәцәырымҵын, сҳәеит. Абас 10-ҟа, 15-ҟа метра ҳнеит. Абри ҳавҵалан, убра акинотеатр аҟны абни ҳавалан ҳнеит. Ишьапы сеихсын, ишьапы санеихс, ани иикыз каижьын, ишьапы дасны икит. Ари Вианор Ашба ҳазызҳәо дкылԥшны дыԥшуазаарын. Дҩаҵҟьан, дыҩны днеины, ани первый трофей ҳәа ҳашьҭаны иикыз иааимхны арахь иааигеит. Уи ашьҭахь нас потом ари ҳара наҟ иԥхаҵаны, ҳаргьы усҟан нас цқьа аибашьрагьы ҳазыҟаҵаны ҳаҟамызт. Иҳамаз ҳмашьынагьы арахь илеиаҳган, арахь ҳаиасны ҳааит. Дара еиҭа ааины итәеит. Убри аамҭазы атанк ааит. Атанк анааи, иҳамаз абарҭ ахәҷала ҳажәлеит, абни атанк ҳгоит ҳәа. Бесик Џьелиа ҳәа дыҟан, Аԥсны афырхаҵа, даара ҷкәына бзиан, уигьы ҳа ҳполк аҿы дыҟан. Убри даихсын, атанк изымцо иаанижьит. Нас уи дара еиҭагьежьны ҽак танк аарган, уигьы ҳаихсуа ҳаналага, уигьы наҟ игьежьны ицеит, ари атанк уа иаанхеит. Нас азҵаара ықәдыргылеит, абри атанк ҳгап рҳәеит. Џьоукы иҳамгап рҳәеит. Усҟан Вова Аршба ҳгенерал-леитенант дыҟан, егьи нас аицәажәара иалагеит. Са сакәын уажә уа еиҳабыс ирымаз, саргьы Дмитри Камыгә-иԥа иҟалозар рҳәеит, иаҳгап абри атанк рҳәеит. Ус иҳәеит, уа ацҳа иқәгылаз ацҳа ҳахьчоит рҳәеит. Ну, аҵыхәтәаны сара изӡбеит, иаҳгап сҳәан, иааҳган, иааҳарҳәын, уахь ҳхысит. Абас ауп абри аибашьра ҳшалагаз. Еицан иаан абри Красный мост, Ацҳа ҟаԥшь рҳәо. Ацҳа ҟаԥшь ҳаангылт, уа исымҳәаӡеит, ибжьасыжьит сара, БМП заҵәык ҳаман, абри аибашьра иалагаанӡа аурыс иҳарҭахьан, шьҭа иаҳҳәар ҟалоит, БМП-қәа фба. Абри амз 13 рзы убас адҵа ҟалеит, абарҭ БМП-қәа ҳамыргьежьада ԥсыхәа амамкәа, апрокуратура ааны, абри гәарҭоит рҳәан, иҳаргьежьт БМП-қәа. Аха аӡә механик дыҟаӡам, иак инхаз сақәтәан сааит сара. Сақәтәан абра Верховный ахьыҟаз, 800 патрон ҭан, излахысуаз, уигьы сгәалашәоит. Абри инҵәаанӡа, шәыԥсы шәынха, абарҭ ықәҵны ицаанӡа, абра шәгылаз, рҳәеит. Арахь схы ҩышьҭыхны сԥшын, абалкон иқәгылоуп рызынтәыкгьы, абрахь иҟоу еиԥшуан. Аероплан аауеит, авертолиот аауеит, ахысра иаҿуп, дара гылоуп. Ну, ҵаҟа сышгылаз срыҵаҳәҳәеит. Иара сагәгәыцгьы, ԥсаҭа бзиахааит, убра дықәгылан. Шәызынтәыкгьы шәықәсыржәа шәызгылеит сҳәан сыҳәҳәеит. Ицаны даргьы наҟ рҽырҵәахит. Нас уи ашьҭахь иҟаз сыздырӡом, ҵаҟа сахьылбааз Дамеи Квициниа ҳәа дыҟоуп. Дамеи дгылан. Уара, Дамеи, амашьына умоума, сҳәан. Ааи, исымоуп, иҳәеит. Нас уала ҳцап сҳәан, имашьына слақәтәан, ани 14-тәи ашкол ахьыҟаз саргьы уа инеит, саргьы уа снеины сынрыдгылеит. Дамеигьы уа аибашьра далагеит.